Shalom，攏總平安，感謝主。今晡暗𠊎兜儕都係這个新年節目，今晡暗加幾點鐘自家都愛落2023年了。啊，𠊎相信2023年攏總自家得到最好个福氣。呀，當然啊，自家2022年長有一年當中啊，祝願自家又快樂，又笑，又噭，又歡喜，也有自家想到愛做个，吂有做到，吂有做成功，攏總吂有利息。但係𠊎愛講兄弟姊妹知，自家毋好灰心，毋好擔心，自家落2023年有盼望，有希望。因為麼个呢？𠊎个聖經講自家到啥地，係箴言23:18恁樣講到，因為到自家个前途實情都有个，自家个盼望毋識會毋見忒。啊，這都係福音講自家知，自家个前途有，2023年前途一定有，自家个盼望2023年一定有。Makanya自家毋好愁，毋好擔心，也毋好驚。自家黏穩上帝，一定上帝帶自家去得勝个路，一定上帝帶自家有前途，有得个前途最好个，一定自家黏穩上帝來講，自家有得到个最好个盼望。𠊎相信，攏總最好个上帝充滿落分自家，所以自家啊，有隻信心，愛近前上帝，黏穩上帝。也有一段福音恁樣講，呀，在這个詩篇記62:2，也恁樣講到，在當前近前上帝自家得到有平安，但係呢，因為佢自家个磐石，佢自家个得救，呀，佢救自家，makanya自家近前上帝來講，自家毋使愁2023年，有盼望，有前途，實情毋會毋見忒。這个福音講自家知，makanya自家毋使愁哦，兄弟姊妹啊！啊，𠊎這下都禱告分攏總兄弟姊妹聽。又過了，自家這過了个年，加幾點鐘，攏總得最好个恩典。𠊎祝福攏總，自家有快樂到2023年，攏總愁慮煩个放忒去，毋好帶落去，更有麼个前進个呢放忒去，呀。前面還有最好个，因為福音講自家知哦，前面達到將來還有最好个前途哦，个盼望也毋會毋見忒哦。Makanya，自家愛多多近前上帝，黏穩上帝，黏穩主耶穌，黏穩這个福音，一定自家得勝个路。所以𠊎禱告，攏總有聽這短短个福音，攏總得上帝个福氣，你得到佢个力量，asal有謙卑來到佢面前，黏穩佢，近前佢，一定自家得到佢最好个恩典。呀，有痛苦，有麼个，有煩个，𠊎禱告，上帝開路分你，上帝祝福你，去得勝个路。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，哈利路亞，阿門。